John chapter 20, verse 11. Itenapan mokuran na era Jises a pwa ngeni Maria Maktala. Verse 11, era, nge Maria a ukkuta unukun ewe peias o a kekkechiw. Nupwen a chiwen kekkechiw a pworotiw o nenenong non ewe peias. Ei fansoun nge Jises an ewe a mano, pwan ewe irapenges, a mwirin ewe unungat ran. Ei fansoun. Verse 12, era, iwe, a kuna ruemon chon nang mi ufouf mi pwechepwech ra mot ewe ie somaen Jises a nom ie me mwan. Emon a mot unumokuran, nge emon a mot unupechen. Iwe ra eisini Maria, nemin, pwata ka kechiw? A ponuweniir, pun ra angeiano somaen ai Samon, nge usap chiwen sinei ia ra anomu ie. Mwirin a kun o kuna Jises pwe a uta ikenan, nge esap sinei pwe i Jises. Iwe, non ei fansoun, Christ resurrected after the third day. An mano, mwirin unungat ran a manausefan. A pwa ngeni Maria. Iwe Jises a eisini, nemin, pwata ka kechiw? Ion na ka kukkutta? Nge Maria a ekieki pwe i emon chon tanipi, iei minne a ureni, ai samon, are en ka angeiano somaen Jises, kose mochen ureniei ia ka anomu ie, pwe upwe feino o angei. Iwe Jises a founi iten neminewe o apasa, Maria. Mwirin Maria a kun ngeni o apasa non kapasen Ipru, Raboni, wewen sense. Jises a ureni, kosap attapaei, pun usamwo feita ren Semei, nge kopwe feino ren pwii kewe o urenir pwe upwe feita ren Semei, pwan Semer, ren ai Kot, pwan ar Kot. Iei minne Maria Maktala a feino o ureni ekkewe chon kaeo, ua kuna ewe Samon. A pwan aporausa ngenir usun minne a eani kapas ngeni. Amwarar, ne? Iwe non ei fansoun, Kraist a manausefan. Nge Maria a wisen kuna ach Samon Jises. Iwe met ei sipwe nenengeni, iei sipwe rittino, iwe sia kuna, nge sipwe answer ren kapas eis. Atun chok sia nukunuk. Thank you. Atun chok sia etiwa Kraist, simultaneously at that same time, sia pwan receive-ini Ngun mi Fel. Kapas eis ena, met, atun chok sia nukunuk, atun chok sia etiwa Kraist pwe epwe ach Samon me ach Chon Amanau, atun sia pwan receive-ini Ngun mi Fel. Iei kapas eis. We will keep reading and we will find out the answer. Get it? Okay. Non ei fansoun Maria a kuna Jises. Iwe Jises a ureni, kopwe niwiniti pwii kewe, iwe ka urenir met ei ka kuna. Ka kuna om Samon. Iwe, nekunionun ewe chok ranin, non ewe ewin ranin wik, ekkewe chon kaeo ra mwich fengen non ewe imw, nge ra nokeno asaman kewe, pun ra nuokusiti ekkewe nouwisin chon Juta. Mwirin Jises a feito, a uta nefiner o urenir, kinamwe epwe tori kemi. Mwirin an apasata ekkei kapas, a pwari ngenir poun kewe me nepekin kewe, nepekin. Iwe ekkewe chon kaeo ra fakkun pwapwa pun ra kuna ar ewe Samon. Kouno a wor pwan. What did Jesus use an epwe identify himself ngeni noun kewe chon kaeo? O Jises e use kinasan kewe ne poun, pechen me nepekin, an epwe pwar ngeni noun kewe chon kaeo pwe wesesen i ewe. Emon me ngang, ika sisiniok, ngang ewe polis, nge mochen upwe identify nuk, nge kopwe pwar ngeni om ewe ID. Nge Jises non ei fansoun iwe e use ekkewe kinas ne poun an epwe wesesen fori an ekkei aramas repwe nuku, ekkei chon kaeo repwe nuku nge wesesen i ewe a manausefan mwirin unungat ran. Amen? Nge e use emon fefin non ei fansoun. Ina pwata ngang mochen upwe encourage-ini inach kana, Maria, Jises e sentini nge epwe bring the good news of resurrection, the resurrection of Christ, ngeni ekkewe chon kaeo. Jises e use emon fefin an epwe niwiniti ekkewe mwan, iwe a aporausa ngenir ewe greatest news ever. Jesus was resurrected. Without the resurrection, Paul era, nge ach ei nukunuk mi ma. Nge pokiten ei resurrection mi pung, iwe ina popun ach nukunuk mi pwan manau, ika ach religion mi manau. Iwe ina popun the greatest news, Jises e ureni Maria emon fefin epwe niwiniti ekkewe mwan, iwe a aporausa ngenir. Nge sipwe nengeni ena nesen me ikenan ie, fan iten fefin. Ika pwe ei preaching ei, ei teaching me ei, ika I was preaching me ina pwe, ifa usun ami fefin ikenai? Ami chon uwei good news ngeni chochon non ami famini, ika ami chon uwei bad news ngeni chochon non ami famini? Pun Maria heard the greatest news ever. Christ a manausefan. Iwe Jises a ureni, ina aporausa ngeni pwi kewe. So are you a woman of God who brings good news to your family, or do you bring bad news? Do you create problem in our family? Do you create hate? Esap ina wisen fefin. Fefin repwe uwei saram, repwe uwei good news, repwe uwei ngeni chochon non ar famini. Iwe upwe kouno pun ua preaching, use chiwen teaching. Iwe, ena verse 21, era, iwe Jises a kapas sefan ngenir, kinamwe epwe tori kemi, usun Semei a tiniei, iwe usun ngang ua tini kemi. Mwirin an Jises apasa ei, a ngaseu wor o urenir, oupwe angei ewe Ngun mi Fel. Sa ne answer ena kapas eis. What was the question I asked earlier? Atun chok ach nuku nge Kraist mi manausefan seni mano. Chan ewe mi pupuno mi nimetikich seni ach tipis, sisapwene angei Ngun mi Fel non na atun? According ngeni scripture, pokiten ra kuna Jises, met a wor rer? Nukunuk, e? As soon as they saw Jesus, Jises a use ekkewe scars non poun an epwe identify nge wesesen mi pung nge i ewe. Faith a wor non ekkewe chon kaeo. Iwe Jises a ngasetiw wor, oupwe angei ewe Ngun mi Fel. Iwe sa ne answer ena kapas eis. Ika mi pwan chiwen wor ekis kapas eis, sukino Paipen ngeni Efisos sopun 1, wokisin 13. Efisos sopun 1, wokisin 13 ngeni 14. Iei met a apasa. Era, pwan ami oua winiti noun Kot aramas, nupwen oua rongorong ewe kapasen Kot mi ennet, iei ewe porausen manau oua kuna manau ren. Amen. Era, ami oua nuku Kraist, nge Kot a pwaunikemi pwe oupwe noun ren an ngenikemi ewe Ngun mi Fel, usun i a fen pwonei. Amen? So receiving the Holy Spirit is a promise seni Kot. Ewe an Kot pwon. Nge era, iei ewe porausen manau oua kuna manau ren, ami oua nuku Kraist. Sap ina met ra ne fis non John chapter 20? That's exactly what happens in John chapter 20. Ra nuku Jises nge i ewe uta nefiner, iwe Jises a ngasetiw wor ewe Ngun mi Fel. Iwe wesewesen pwon. That is a promise. I used this verse just last weekend. I went to a church just in Salem, a different church. Iwe, as I was done teaching them, iwe emon fefin a aitata poun, iwe a kapas eis, a era, ika me nom a men pochokun manauan ai souneng, iwe ngang mi mefi an Ngun mi Fel angang non netipei. Nge lately, use chiwen mefi Ngun mi Fel. Met, Ngun mi Fel a su seniei? Iei an kapas eis. Iwe ua kinisou ngeni Kot ren ekkei scripture. Ua anneani ekkei scripture, iwe ua ereni, nge kosap base-ini an Kot kapas, an Kot pwon, epwe ngenikich Ngun mi Fel won our feelings. Pwe base-ini won our feelings. Ar mefi. Era me nom mi kan mefi an Ngun mi Fel a fangeni pwapwa me met kan, nge era lately ese chiwen mefi Ngun mi Fel. Iwe met kopwe nuku, kopwe nuku om na feeling ika kopwe nuku kapasen Kot? Pwe nupwen sipwe base our feelings won usun ach receive-ini Ngun mi Fel, iwe kich human being, ach feelings mi tongeni an epwe ie sokkun. Amen. Sata satiw. One day we're happy, one day we're sad, one day sisapw fen mefi och mettoch. If we base it on feelings, iwe ewe mango, kich mi tongeni mefi ena isi. Nge sisap base-ini ena won ach feelings, nge sipwe fen anonga won an Kot kapas. Kapasen Kot era an Kot pwon. It's a promise. Nge epwe fang ngenikich Ngun mi Fel, chon rongorong ewe porausen manau, nuku, iwe era Kot epwe fang ngonuk ewe Ngun mi Fel. That's a promise. Iwe me ach weweiti ngeni ei Kot mi pin, mi umoumoch, nupwen epwe pwonei och mettoch epwe fori, met epwe tongeni pwan angei sefani? Ap, pwe He's a God that watches over His own words to perform them. Amen? I emon Kot mi tumunochu an kapas. Met a apasa a pwonei epwe fori, iwe mi fakkun apwonueta. Esap usun kich. Kich mi pwonei sipwe fori och mettoch, nge ese wor pwan non kich mi monukano. Ina pun ai ureni ewe fefin, iwe kosap base-ini om receive-ini Ngun mi Fel won our feelings. Nge kopwe anomu won met kapasen Kot a apasa. Amen? Alrighty, Kot. Anyway, so me sipwe pwan niwiniti John chapter 20. Ia wes a tekia? 22. Era, mwirin an Jises apasa ei, a ngasetiw wor, o urenir, oupwe angei ewe Ngun mi Fel. Amwarar, a? This is a promise. Kot a pwon nge epwe fang ngeni aramas ewe Ngun mi Fel ika pun ra rongorong ewe porausen manau, ra wanong ar nukunuk non ewe porausen manau, usun an Kraist mano fan asengesir, iwe ir ra receive ewe Ngun mi Fel. Amen. Iwe sipwe sopwosopwono won verse 23. Ara verse 23 a men wesen eu, ika en mi kan sani yakiu, baseball, iwe re kan ita ngeni eu curveball. Nge re kan mone en por oro pattani nge fis ese chok weneweno. Emi ei pwan ier. Ara verse 23 era, are ami oua omusano an emon tipis, epwe musono. Nge are ami ousap omusano an emon tipis, esap musono. Katon mi fosun fosun nukunuk, fosun fosun receive-ini Ngun mi Fel, iwe angei chok wesesen foumi, are kich, sia to me iara. A fosun omusano an emon tipis. Sisap omwochu tipisin emon. Ika en emon mi receive-ini Kraist pun epwe om Samon me ach Chon Amanau, iwe ewe Ngun mi Fel a pwon nge epwe fang ngonuk. Nge nupwen Ngun mi Fel a nom reom, kosap ochou Ngun mi Fel non om omwochu tipisin emon. Amen? Pun ina met Paipen a aiti ngenikich. Era Ngun mi Fel mi kan pwan tongeni mefi chou. Nupwen sipwe fori mettoch like unforgiveness, usun met scripture era, sipwe omusano tipisin ekkoch nge sisap kamwochuno chok. Verse 23, 24, ren porausen Thomas. Iwe, Thomas a pwan iteni Nipwe, emon nein ekkewe engon me ruemon chon kaeo, esap nom rer nupwen Jises a wareitir. Iei minne chiechian kewe chon kaeo ra esinei ngeni, am aua kuna ach Samon. Nge Thomas a ponuenir, are usap kuna ekkewe newon chufen non poun o tikinong non, are usap pwan iseis pei won kinasan nepekin, usap fokkun nukunuk. 26, era ei wik mwirin ekkewe chon kaeo ra pwan mwich fengen non ewe imw, nge Thomas a nom rer. Iwe ewe asam a nokono, nge Jises a feito o uta nefiner o urenir, kinamwe epwe tori kemi. Iwe one week after, are ekkewe chon kaeo ra ureni Thomas nge ra kuna Jises nge a manausefan, iwe mei na Thomas era, usap tongeni nukunuk tori ai upwe tikinong non kinasan kewe. Nge ma, Jises ina met ewe a fen use an epwe identify himself nge wesesen i ewe mwen ekkewe chon kaeo. Iwe, mwirin a ureni Thomas, kopwe attapa kinasen pei kei, pei o nennengenochu, mwirin kopwe eitieu poum o iseis non kinasen nepeki. Kosap chuen nuku mwaramwar, nge kopwe chok nuku. Iwe Thomas a ponueni, ai Samon me ai Kot. Jises a ureni, pokiten om ka kunai, ka nuku. Ra feioch chokkewe resap kunokun, nge ra fen nukunuk. Wow. So the disciples before Thomas, what? Ra kuna Jises, Jises a use kinasan kewe, an epwe wesesen pwari nge i ewe, iwe pokiten a wor nukunuk, met ewe a fis, Jises a ngenir ewe Ngun mi Fel. Pokiten ra kuna kewe kinas, iwe ra wesesen, man, this is true, it is you. A wor faith, iwe Jises a fang ngenir ewe Ngun mi Fel. Iwe Thomas a mangoto, ese fiti ena fansoun. Iwe, a erenir nge, pwe pwan pwe sise tikinong non kinasan poun Jises, tori nepekin, iwe upwe keran nukunuk. Mwirin ei wik, Jises a pwan appear to them, iwe a ereni Thomas, seto. Tikinong non pei, non nepeki, pwe kopwe nuku ei wesewesen ngang ei. Iwe nupwen Thomas a fori ekkena, a era, My God. A wesewesen nukunuk nge i ewe. Nge a men auchea verse 29. Pokiten om ka kunai, ka nuku. Esap ina met a fis. Ekkana disciples, they saw Jesus. Iwe, ra receive Ngun mi Fel pwe ra nukunuk. Nge kich, kich sise tongeni kuna Jises. But that's 2000 years ago. You get it? Ewe tara Jises ura. Ra feioch chokkewe. Wow. Feioch chucha. Pwe si chok rongorong. Sia nuku, and exactly met Jises e fori ngenir, can he not do to us too? Ese tongeni an epwe pwan fori ngenikich? Ewe ra. Ra Paipen era, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Iwe i, e ura, e ureni Thomas, me kei chok kewe. Pokiten om kunai. Pokiten ami kunai, ina pun oua nukunuk. Ua ngenikemi ewe Ngun mi Fel. Nge feiochun chon rese tongeni kunai in the flesh, ika kunai ren meser. Nge ra chok rongorong ei porausen manau usun ewe Efisos sopun 1, wokisin 13 me 14. Ra chok rongorong ewe porausen manau, nuku ewe kapasen Kot mi ennet, Kot a pwon nge epwe fang ewe Ngun mi Fel ngeni meinisin chon nuku. Amen. Amwararen, eh? So, the disciples saw Jesus, ina pwata a wor faith. Kich, sise kuna Jises nge sia chok rongorong. Efisos, nukunuk, iwe era e pwon nge epwe fang ngenikich ewe Ngun mi Fel. Nge, ena verse 14, usun use anneani. Ika ka mi anneani? Upwe anneani? Era, pokiten sia ani Ngun mi Fel, sia fokkun sinei pwe sipwe angei minne Kot a fen pwon ngeni noun aramas. Ei a anukunuku ngenikich pwe Kot epwe wesewesen angasano noun kana meinisin, sipwe mwareiti an we ning. Amen. So the Holy Spirit, epwe Kot e fang ngenikich as a promise. Iwe, a answer ewe kapas eis, eh? Atun chok ach nukunuk, Ngun mi Fel a nonnom rech. Sa mai na met e fis non ekkei scripture. You get it? Nge e urenikich nge a feioch ngeni ekkewe resap kunai, nge ra chok rongorong ei porausen manau, nukunuk non, iwe Kot a pwon nge epwe fang ngenir ewe Ngun mi Fel. So, scripture a aiti ngenikich nge nupwen chok itach a mak non ewe puken manau, pwan met sia receive-ini at the same time? Ngun mi Fel, eh? Holy Spirit. Iwe, menni sipwe nuku, ach feelings, ika sia mefi ach down me metekan, met sokkun me mefi kich mi mefi ran me ran, wewen nge met, Ngun mi Fel ese chiwen nonnom rech? Sisap base an Kot kapas won ach feelings nge sipwe nukunuk won an Kot pwon. Ika met? Nge Kot mi fang ngenikich Ngun mi Fel ren ach nukunuk non Christ Jesus. Iwe, sipwe wata ena kapas eis nefinach. Ika pun Ngun mi Fel a nonnom rech, pokiten an Kot umoumoch ngenikich, met mi pwan tongeni an epwe su senikich? Ika sia mefi chon weires me riaffou me sokkun emotions kich mi mefi ran me ran, nge wewen nge met, Ngun mi Fel ese chiwen nonnom rech? Apw, sisap, ifa ewe, sisap base-ini ach, sisap allow ach feelings, iwe sia era nge Ngun mi Fel ese chiwen nonnom rei. Ena Ngun mi Fel, Paipen a fen era nge si mi fen tongeni ach sipwe fen achou. Ina pwata ena scripture a era sipwe omusano tipisin ekkoch. Pwe nupwen sisap omusano tipisin ekkoch, iwe sia achou Ngun mi Fel mi nonnom rech. Nge sipwe fen mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenikich ach sipwe ekichi, nikitano, omusano tipisin emon. Ika met? Nge sisap ewe sin mut ngeni ewe memefin netipach me futukach ach sipwe fen amwochu tipisin emon, nge sipwe fakkun epichano usun met scripture a aiti ngenikich. Amen? Praise the Lord. Iwe, kapas eis, pwata kich sia need Ngun mi Fel ikenai? Amen. Praise the Lord. Kinisou senior. Ewer, nupwen Kot a fang ngenikich Ngun mi Fel, ina met a fori, a kenisikich ran me ran ach sipwe tongeni tufichin manaueni ei manauen souneng. Nge mi wor ena fiu non ikei, iteiten ran. Ei futuk e mochen wesewesen fori netipan mi saseni netipen Ngun mi Fel. Ngun mi Fel e mochen epwe apwonueta netipen Kot. Iwe, every day we have to crucify the flesh. Sipwe ureni ewe ei futuk nge apw, sipwe fiti mefien Ngun mi Fel, mefien Ngun mi Fel mi uwei ngenikich saram, kinamwe, omusano tipisin emon, tong, kirekiroch, mosonottam, self-control, meinisin ekkewe uwan Ngun mi Fel. Ngun mi Fel mi emweni ngenikich ach sipwe fori. Ennet nge memefin futuk, iwe mi wesewesen saseni, opposite-in memefin Ngun mi Fel. So every day, ina Ngun mi Fel angang. Iwe ina pun Kot mi sinei, iwe pwan masouen chok an umoumoch, a fang ngenikich Ngun mi Fel, pun epwe pwaunikich, non fosun Chuuk ena kapas pwauni, nge non fosun Merika iwe seal. Holy Spirit a seal-inikich, a mark-inikich pwe sia noun Kot, usun Efisos sopun 1:13 ngeni 14 a aiti ngenikich. Amen? So we need the Holy Spirit as a Christian. Paipen a aiti ngenikich ika nupwen sipwe ourakich ren kapasen Kot, iwe sia tongeni pwan esinna mongungun me emwenin Ngun mi Fel. Ika sise do our part ne kan anneani kapasen Kot, do our part to pray in the secret place, iwe sisap tongeni esinna an Ngun mi Fel emwen non kich. Ina sipwe fen uruka ngeni memefin futuk ngeni Ngun mi Fel ika pun sise achocho ne fill us with the word of God. So when we fill us with the word of God, and then Holy Spirit a lead-inikich, sia tongeni ach sipwe esinna an mongungun non manauach. Nge ika sise do our part ne ourakich ren kapasen Kot, iwe ina sisap esinna an emwen non manauach. Iwe ina pun Kot epwe fang ngenikich Ngun mi Fel, part of an umoumoch ngenikich, usun chok an fang Noun Anaemon Jesus, pun ach tipis epwe tongeni musuno. Amen? Amen. Alrighty ko.